Li'oxuk jchi'iltak, k'u xa'elanik? Lavie ta jlo'iltatik k'ucha'al ana'ojik xa ono'ox te le jpech vun sbi Ch'in Ajvalil. Lavie chibatik ta svakojol tz'ib li'e. Te svakojole ja' jech ta xal: A ch'in ajvalil, ja' jech ta k'unk'un laj kojtakin te svokol ach'in kuxlejale. Vo'ne xa muyuk bu xch'ay ta avonton te sk'elel xnichimal smaleb ch'ul k'ak'ale. Laj ka'ibe smelol le ch'in k'ope ta jun sob yu'un xchanibal ch'ul k'ak'al, bak'in laj yalbun: Jk'upin te smaleb ch'ul k'ak'ale. Batik, ba jk'eltik smaleb ch'ul k'ak'al, xchi. Manchuk sk'an maliel, laj kalbe. K'usi sk'an maliele? xchi noxtok. Maliel te smaleb ch'ul k'ak'ale. Ba'ye kaloj te laj ak'upine. Patil laj atze'ya aba, yu'un laj avalbun noxtok: Oyun ono ta jna xka'i jba. Ja' jech ono bi. Bak'in o'lil xa ch'ul k'ak'al ta slumal Estados Unidos, te ch'ul k'ak'ale, jech k'ucha'al na'bil ono'e, te smalebe oy xa ta slumal Francia. Xu' batel ta 1 minuto k'al to ta slumal Francia yu'un sk'elel te smaleb ch'ul k'ak'ale. Te k'usi chopole ja' ta slumal Francia lek ech'em nom. Te ta sk'ox balumile xu' ja' no'ox xajoch akujleb yu'un xak'el te smaleb ch'ul k'ak'ale bak'in sk'an avontone. Jun k'ak'ale laj jk'el 43 ta s-ech'el smaleb ch'ul k'ak'al, xchi te ch'in ajvalile. Ta jlikel laj avalbun: Xana', bak'in lek xat avontone, ja' lek xich' k'elel te smaleb ch'ul k'ak'aletike. Te bak'in laj ak'el 43 ta ech'el smaleb ch'ul k'ak'ale, mi lek tzotz xavat avonton, o ch'in ajvalil? Ja' jech o te ch'in ajvalile muyuk xa k'usi laj yalbun. Kolavalik, ta jlo'iltatik xa ta yan k'ak'al jun xa tz'ib.